Hello, ripengna changsa taie nisimsakantiko ramchaksoa. Nigimina mijalrang ia current-rang dongjani gimin tarina gita man·ja, battery dongja mo. Mikka babarang rakemina battery dongjani gimin tariatna gita man·jajok. Nigimina da·ode mijalo first round-o beta kal·jok. Iara second round mo. First round-o kal·jok. 46 kal·a mo, second round-o 41 kal·a. Bibin anga on·atnaba man·ja, battery-rang dongjani, current dongjamina on·atna gita man·jajok. Nimina da·ode direct number-ko, da·alni house aro ending-ko joljol niskana, iara house, iara ending ne. House-ko ra·ba anga 3, 8, 2, 1. Iako na·song crossing kal·na sikgen de crossing kal·bo, indiba jemangan crossing kal·na sikja na·simang donaibo mo. 3, 2, 1, 8. Iarangoniko na·simang badiako most important ong·e nika uko nimina kal·bo, kal·na sikgiparangde. Indiba jemangan kal·na sikja na·simang donaibo mo. Nimina da·ode code number-ko niskana, iade code. Code-de 8 donga, 2, 3. Na·simang jemangan ia code-ni gita kal·na sika, na·simang code-ni gita ja·rike kal·na sikgiparangde code-ni gita ja·rikemina kal·bo, indiba jemangan code-ni gita kal·na sikja na·simang donaibo mo. Nimina da·ode direct number-ko joljol niskana, jemangan like aro share ka·na gualea na·simang like aro share ka·e donatna gualpanabe. Iade direct. Direct-ode 12, 49, 35, 51. Ianoniko na·simang badiako kal·na sika na·simang nimina kal·bo. 12, 49, 35, 51. Ianoniko angni most important-de 12, 51-ko na·simangna on·atenga. Uni gimin na·simang jemangan kal·na sika na·simang nimina kal·bo. Indiba jemangan kal·na sikja na·simang donaibo mo. Da·ode normal number-ko niskana. Number bang·ja, na·simang jemangan kal·na sika na·simang kal·bo mo. Iade normal. Normal-ode 74, 36, 05, 90, 74, 36, 05, 90. Ianoniko angni important ong·gipade 36, 90-ko na·simangna on·atenga. Uni gimin na·simang jemang kal·na sika na·simang nimina kal·bo. Jemang kal·na sikja na·simang donaibo mo. Nimina da·ode full hit number-ko niskana. Iade full hit. De full hit. Jemangan like aro share ka·na sika na·simang like aro share ka·e donatna gualpanabe mo. 01, 32, 96, 82. Ianonikode na·simang 32 aro ia 82-ko most important ong·e nikenga. Uni gimin na·simang jedakeba attend ka·na gita gualpanabe mo. Jemangan kal·na sika na·simang nimina kal·bo, na·simang target ong·genchimode full hit kal·bo, indiba target ong·jaode normal-o kal·skaibejok mo. De nisimpasakantiko dingtangmancha angni gisik ka·tongchi na·simangkoba mitelbejok.